Тайӧ сезонын «Строитель» Сыктывкар босьтіс медводдза места аслас подгруппаын. Команда нуӧдіс 28 ворсӧм, 22-ысь вермис. Вылыс лигалӧн сигӧртана ворсӧмъясын витӧд места. 24-ӧд — 25-ӧд воясся сезонын администрация шуис водзӧ пырӧдчыны Вылыс лигаӧ. У нас тоже была достаточно сильная группа. Миян вӧлі ён котыр и ветлім уналаӧ Уралсянь Мурманскӧдз. Коліс ёна дасьтысьны, вермас лоны, эз ставыс шыльыда мун, мыйкӧ эз тырмы. Кӧнкӧ коліс ставнысӧ ӧтувтны, но медводдза тшупӧд ми мунім бура. Коми Республикаса Юралысь Владимир Уйба аттьӧаліс ворсысь, болельщик да хоккейысь ворсысь клублысь ёртъясӧс водзмӧстчӧмысь да роч хоккей нимӧдӧмысь. А нӧшта пуктіс выль сезон кежлӧ могъяс: пырны Вылыс лигалӧн медводдза коймӧд местаӧ. Задача, которая вполне нам уже сегодня в третьем сезоне по плечу. И вот здесь я говорю, что, Эдуард Михайлович, вот надо уже сейчас смотреть по сторонам, и те, которые супер играют наши, ну, где-то, создавать условия, чтобы они начинали подумывать, да, о том, что у себя дома стены помогают всегда. Болельщикъяс бӧрйисны медбур ворсысьӧс, медбур бомбардирӧс. Лоис сійӧн Владимир Федосеев. Сійӧ 34 ворсӧмын сюйис 43 мач. Торъя козин сезонын медся полезнӧй ворсысьлы вичмис Дмитрий Корякин вратарьлы. Сылӧн вит пенальти. Аддзысьлігӧн болейтысьяс сеталісны юалӧмъяс Юралысьлы. Ӧти вевта стадион йылысь. Лёд круглогодичный нужен, особенно вот в этот период: весна, лето, осень. Поэтому идею эту не оставили, двигаемся по ней. Если вот по этому дутому уже всё понятно, можно его заказывать, но ждём сейчас предложение второе. Если оно будет адекватное по цене, там, ну, не 500, не 600 там миллионов, а в пределах там тех же 300, то по большому счёту мы эти деньги найдём. Комиын мача хоккей вынсьӧдӧма кыдзи подула спорт сикас. Сӧвмӧ сійӧ Сыктывкар да Чилимдінын. 2023-ӧд воын спортивнӧй школа, клуб да ӧтувтчӧмъясын петкӧдчисны 408 морт. 23-ӧд — 24-ӧд вося спортивнӧй сезонын 178 спортсмен пырӧмаӧсь мача хоккей серти сборнӧй командаӧ.